Ходо модойэмэт, кэнмэпул? Мэт ньуу Йархадана. Ходо модойэмэт, кэнмэпул? Мэт ньуу Тохся. Мит модойли Нэлэмнэй сэлогэ, Верхнеколымский районгэ, Чахадан унуҥ архаа. Чахадан хоннуй Өнмун унуҥҥин. Нэлэмнэйгэ модоҥи одулпэ. Мит чаалоот поньоойли. Мит чуму аануйли, мит ажуу льэгэн монут. Мит анньэчиили мит уйлоол ажуулэ. Ходо модойэмэт, мит кэнмэпул? Чаашэт мит пундутии миткэт эл кэбэйнулбэнпэ нодопэгэн. Чиэдьэмэ йообии мэдуунуй шолнаа кондьиги. Тамун тудэл лэгулэк аҥсиинумлэ. Одулпэ моннуҥи тудэгэлэ шолнаа. Тудэл шаалэк шолгиимэлэ. Тудэл шаалпэҥин хамиэнум. Докторпэгэт омосьоон. Йоҥжаа исидэлэ мэйнум шаан кэлидьэплэ чугоон. Кэйлэл моҕолэ мориэнум. Йуукэт кончилги мэдись. Шаал абутпэгэлэ аанум, йододьубэ таа модогэн. Пугэсьоонгэ уөрэптиэньэ омось модоҥигэн монут. Кин митул таат эдьитиэнум, тамун мит шолнаа мэнуй. Мэт лэйдии ибилигиэ. Тудэл эмилмэ шаалгэ модонуй, ибильэнуй. Тамунгэт одулпэ тудэгэлэ моннуҥи ибилигиэ. Эмилмэ ибилигиэ ибильэт модонуй. Нилги өйльэ йообии, тудэл эл йоҥжоонуй. Мэлыштыни нэлэ эмисьэгэ модой. Чумуткэлэ мэдиинум, аҥдьэги подьоҕой. Шөйльбул шилҕаҕатэй, полжисьэн халилни. Ибилигиэ лэйдиитэм, чугоон лэктэм, минтэм. Мэт пундут ньэтльэбиэгэн. Чиэдьэмэ тудэл пойнэй пиэрилэк мориэнумлэ. Одулпэ моннуҥи тудэгэлэ ньэтльэбиэ. Тудэл йуукэ эл мэруйдэгэ, тудэл лэбиэгэ льэнуй. Нодопэ кэбэйҥи пугэсьэ лэбиэҥин. Ньэтльэбиэлэ льэҥин чиэдьэ кэлги. Тудэл йуукэ эл мэрэйнуй. Мургэ молҕодоҕо льэнуй. Адун лэбэйдии орпоонуй. Тамун лэгут мэ ходоонуй. Пукэльэ молҕо ньэтльэбиэҥин таат омонуй. Чуму пойнэй тиҥ подьорхогэ, тудин чиэдьэ маҕилэ тадим. Идьии мит лэйдии нодопэ, тии чиэдьэмэ поньоолбэнпэ. Ньэйуөл лаҥи, кэнмэпул.